To mo nga na liang nga kam waheh chnong yong ka chnong Myntriang. Ha ka step por chiphaw khatwi baje, ha katæ rukom em ki kiwa pun chilum chipdeng. Chem kiwa to da em kiwa li no jhep yong ka municipal chini cha chnong yong ka chnong Myntriang. Tæ katæ ka por da phone i kam ki nong chnong, secretary chnong, cha nga, ko ong i le da phah no jhep hi chnong yong i. Tæ i sñiaw khyndiat i tæ ka por, i tæ ka por em i chi thaw ya ki spah sngi i ki nong chong chnong. Tæ ka por mban se i kam secretary yong nga da phet da li pait da sli chem i. Awa ka por pynhap ki em chem ki spot in re chem i tang so i jhep. Kam, nga kam waheh chnong le ni secretary chnong kati ka por da lai. Tæ ha ka mit 12 tarik ngi kam waheh chnong, nga kam nong yalam chnong katu ka por. Nga khut da plum plang i ki nong chong chnong, da pynman i ka dorbar plun kam tu yong ka chnong Myntriang waro i wi. Tæ ha kati ka por i da thup i da ong i direct. Ha kani ka por i plun i dorbar iwa chem iwa em i ki nong chong chnong kiwa wanrah i ka jhep municipal la Jowai lini wa li no cha chnong i. Tæ phi kawa phah phi municipal wa li no i ka jhep cha chnong i. Ka yu e permission i phi li no ya NOC phi. I na liang i kam ki nong chong chnong i wat ka chnong da buk da hukum i. Wa ki nong chong chnong i wom pdiang i ya ka municipal wa wan ni dot jhep cha ka chnong cha ka thaw yong i. Tæ ha katu ka por wa man ka dorbar chnong yong i. Wa da liang yong u wa li no burom wa da ong u da pynhap ki ar trok cha chnong yong i. Tæ hei ju i por ong wa sñiaw burom ya para bru, wat ya ma sñiaw bhalang dhar, wa da sñiaw burom wa ong u tæ thaw tæ nga wanrah tang tæ atrit. Hynre wom tok nga tang khanya wom tok u le bor ya jingpynyak yong ka chnong. Hynre i ong le da man tok wa le bor i le duk wanrah i khlem yoh jingbit da ki nong chong chnong. Ha katu ka por. Hadien di tæ da i wat i kam ki nong chnong waro ki kam. Ha katu ka por ki nong chnong da ba khor wa ong i kani i pdiang i u lai i cha khmat. Wa u pynduk pyndam ka i kani ka jingwan no jhep ka municipal board cha chnong i chini. I u pyrchah ba i ka sendon bad u e i ka le cha duk ka khubor bad u e ka chika warta bad ha ju i por le u lai li buk i ka complain cha u DC da ne ka sngi da li wan buk i ka complain cha u DC da li ong DC da ong i to nga kani le u khut da ya u Salman yo u klam i ki. Ha ju i por da nga da li ong nga le i em de re yo u tin wa klam la em ki wi da nga ya i jingmut ba jingya chok da nga tæ no. Tæ na ka liang yong nga kam u secretary chnong yong chnong Myntriang. Tæ ha ju i por le da sñiaw bi ka tæ ne kawa u rangbah chnong yong i da pachat u ha hini por. Tæ kam ju i kam bataw tæ ne wa da em wi na u nong chnong iwa da lai u cha lum. Hadien tæ manda sñiaw u manda lai cha lum sñiaw i tæ u sma yong tæ ka krem. Yow mi ki pharei na tæ ka krem. Hadien tæ manda mynsuk i mynsiem yong u lai pait u tæ ka krem. Chem u pynban da ki jhep. Hei tæ ha ju i por phone u cha u rangbah chnong wa cha nga secretary. Da phone da pyntip cha i, i ha kati por i mar mar lai chem tæ ka krem. I lai pait i lai pait i bat le bat ne i u tho i jing skit em nam em. Ba yu le se u no i khna no na chnong. Hynre hem manda lai hei ti por chem skit iwa to kamwa u tæ no chnong o bud sñiaw i i le yo skit iwa to wa wan no i tæ ka chem. Ka tæ ka tarik wa chem i ya ka tæ ka no chem le chem i ha ka 11 tarik bnai le hajar ku ar. But i kam ka kam u he chnong nga i da pyrkhat sani bha i ka da sñiaw i da tip i le uni kam man ko wa chitom i yong chnong. Hynre wut wut i pelum i ya ka tæ ki dkhot chnong. I pelum i pyrkhat i kano ti u le i khnang u lai i na ka tæ na ka ni ka jing pynjah burom. I da man pelum i tæ ki dkhot chnong i da ong kiwa u lum bait da ka dorbar. Hei tæ kam sien i mut hun u lum ka dorbar i u he chnong nga kat wa dang yang i ka dorbar i wat jingtip i wat bniah i o tu bru u wa khlem akor u wa khlem rain wa wan wa ya luti ya kiti ki municipal wa lo cha bini. Hynre hei tæ i manda wat i chem iwa to u la chnong yong i hi u tu bru to u bertu yong o to u Walding Lamrong. U tæ to man u rangbah man u pa yong chnong man u bru wa da tæ he wa da kit karta karta ko wa da ki nru ñiaw phaw san chichrong. Hynre im pyrkhat iwa u ni u bru u le u kam i ni kam. Hynre i kam ka chnong im e lad i. Hadien i tæ i pynlum i ka dorbar, man pynlum i ka dorbar. Hynre ka dorbar ha ju i por le um e lad ko, um e lad ko. Ka dorbar da ban bor ko, ka dorbar chnong da ban bor ko, ong ko i, la man kat u man, la jia kat wa jia, im cha i u noh pathar ni, im cha i u wan ki. I khi wa u tæ u sniaw bha, u pan kyrpad u la u Walding Lamurong, u la noh i jhep i u sniaw, yu u Walding yor ai u la noh i jhep ha ka chnong yong i. I khi wa u tæ u sniaw bha em chnong rem, u la yu la noh chnong yong o. Chnong ki bru mo em thaw yu u la noh. Tæ i kam na liang i chnong i da ban khia ya ka municipal bad ya ka sorkar hi ka wi, i me sa i mynhoi, i di jhep u sa ki tang i wi ha ka chnong i. Mynsa wut wut u lai pynlum ki ki. Wi na u member chnong. Tæ hadien wa na ka dep khana, na ka liang yong ki nong kit kam chnong, ya i kam ki member chnong, kam ki dkhot yong ka executive, i sniaw i ka jingpynkhyrngiat ya i. Ha ka man bru long bru ka wam poi pyrkhat, la kat wa yu tdong psain. Mo ya kani ka kam ka jingnoh jhep yong ka Municipal Board cha ka chnong yong i, cha chnong Myntriang. Tæ bha i tæ na ka liang ka yong nga kam wi na member yong ka chnong nga da e jingmut yong rangbah chnong wa ong nga pynlum ka dorbar wut wut. Smat. Yow chim i ya ka jingtakit wa u yi u ni u bru wa em kti ha kani ka kam. Wa yalam luti ya kani ka municipal wanrah cha kani ka chnong ka yong i, ka chnong kyndong kynchoit kawa jingsket kawa ka chnong kawa tipmit ki bru. No? Tæ da na ka liang yong rangbah chnong la da chim ya katæ ka jing e jingmut ka yong nga, bad da pynlum ya ka dorbar, hapoh yong ka dorbar, pynda ya klam i, ya takit i, wa u yi u ni u bru wa em kti, mut na ka liang ka yong tymmen u san wong, da khana bad da phla wa toh nga wa em kti. Tæ ha katæ ka por nga da ye nya kam wi na u member wa ong, lei no yoh me ka bor. Ni bad na ka liang yong rangbah chnong la da ong, lei no yoh me ka bor ha wanrah ya kani ki municipal chini. Ni bad na ka liang ka chnong ka da dep em chwa ka rai wa im cha yu no no wanrah ya kani ka municipal chini cha chnong yong i. Tæ lei no yoh me ka bor. Tæ ong u phlaw hei tæ wa ong u wa da ka jing ya maya ka yong u ma sniaw. U ma sniaw wa u ni u chairman yong ka municipal, ong tæ ya pynlum jingmut i tæ ong to i u wanrah i ya kani ka jhep chini. Tæ bha i tæ na ka liang ka yong i kam ka dorbar chnong kawa man ha ka 12 tarik wa da pynchitom ya u ha ka jing, ong ba ha katæ ka jingyalang yong ka dorbar, deiwa ong wa me wanrah ya kini ki lok yong me, naduh ni u minister, haduh ni u chairman yong ka municipal, wa me wan lum noh ya kini ki jhep ni ni. Wa na ka liang ka yong i ka chnong, wam e lad ya phi ha kawa noh phi, ni bha kani toh ka jingjot yong ka chnong ka thaw, yong ka imlang ka sahlang. Bha i tæ wan lum noh ya kini ki jhep, kit ya ki, chei bynta iwa toh u kit ki. Tæ ya me le, ya Walding se, ka jingmaham yong ka dorbar chnong, wa ya me le naduh myntu ka sngi, wa i u suspension noh i ya me, wa me ha ka jingtoh. Noh, man ka thaw le pyrtuit kitæ thaw wa noh i tæ ka jhep, mut i pyrtuit yong i thaw toh ka linar. Tæ i khating wa da slem wa em dei u khih, laduh u sdang ka NGT u khang i dei u yong. Bad haduh kani le em dei u pynkham, em dei u pynkhih pynkhreh, kitæ ki nong pynkhreh ya kitæ khating wa em moyong, wa moyong lem em hi de, hei tæ thaw wa noh i tæ jhep. Jingyalu tharai kam tæ hi, hapoh ka le phaw phut jingyalu khating, kat kamwa chem i, tæ i ne tæ bynta, tæ mut i em pdiang, pyrchah ai ka kani, bad haju i por le, laduh myntu i kyrpad i, ya ka municipal, iwa pyrchah. Tang ba i kam yong liang dong song chnong, wa li kit pynlum pynlang ka na ka chnong yong i. Di tæ pynhi, khublei chibun.